Fastyr mie, shoh Isla. Kys t'ou? Ta mee mie dy liooar. T'ee mie dy liooar. Jea v'ee ayns Jurby as v'eh sterrymagh. Va Isla trimshagh. T'ee cloie fiddyl as s'mie lhee markiagh er un queeyl. Ta un vraar eck as ta un shuyr eck. Cha nel folt eck as ta sooillyn doo eck. T'ee ceau lheiney lheeah, jaggad lheeah as troosyn jiarg-bane. Fastyr mie, shoh Wilfred. Kys t'ou? Mie. T'eh mie. Jea v'eh ayns Purt Çhiarn as v'eh grianagh. Va Wilf çheh as corree. T'eh cloie bluckan coshey as s'mie lesh daunsey dys kiaull Taylor Swift. Ta un vraar echey as ta tree kiyt echey, as moddey enmyssit Hercules, as t'eh cho mooar as cabbyl. Ta folt agglagh echey, as ta sooillyn quaagh echey. T'eh ceau lheiney gorrym neu-fassanagh as jaggad doo-gorrym, as cha nel eh ceau troosyn. Slane lhiu!